އާދެ، އަލްއިމާމު ޣަޒާލީ ރަޙިމަހުﷲ ތަޢާލާގެ ފޮތުގަ، ބިދާޔަތުލް ހިދާޔާގަ ބަޔާން ކުރައްވާފަވޭ ވަރަށްވެސް މުހިއްމު ވާހަކަ. އިންސާނާގެ އުމުރުގެ މުހިއްމުކަމުގެ ވާހަކަ، އޭނައަށް ލިބިފަވާ ވަގުތުގެ މުހިއްމުކަމުގެ ވާހަކަ. އެހެންކަމުން ބަޔާން ކުރައްވަނީ، فلا تكن كالحمقى الذي يفرحون في كل يوم بزيادة أموالهم مع نقصان أعمارهم. ތިބާ ނުވާށޭ މޮޔައިންގެ ތެރޭގަ. އެ މޮޔައިންނަކީ އޭނަގެ މުދާ ޖަމާކުރުމަށްޓަކާ، މުދާ އިތުރުކުރުމަށްޓަކާ އޭނަގެ އުމުރު ދުއްވާލާ މީހާއޭ. އެހެނީ، ބަޔާން ކުރައްވަނީ، فأي خير في مال يزيد وعمر ينقص. ކޮބާހޭ ފައިދާއަކީ ތިމަންނަ މުދާ އިތުރުވެ، ތިމަންނަގެ އުމުރު މަދުވަމުން ދާކަމަށް ވެއްޖާމު ކޮބާހޭގެ ފައިދާއަކީ؟ فلا تفرح، އެހެންވީމާ، ތިބާ އުފާނުކުރާށޭ، إلا بزيادة علم أو عمل، ތިބާ އުފާނުކުރާށޭ، ފައިދާ ކުރަނިވި ޢިލްމެއް ނުވަތަ ހެޔޮ ޢަމަލެއް އިތުރުވެއްޖެއުމަށް ދާންދެން. އެ ހެޔޮ ޢަމަލަކާ ފައިދާ ކުރަނިވި ޢިލްމެއް ތިބާޔަށް އިތުރުވެއްޖެ ކަމަށް ވެއްޖެޔާމު، އެކަމަށް އުފާކުރާށޭ. فإنهما رفيقاك يصحبانك في القبر، އެހެނީ އެ ދޭއްޗޭ ތިބާޔާ އެކުގަ ތިބާގެ ކަށްވަޅަށްވެސް ދާނީ. حيث يتخلف عنك أهلك ومالك وولدك وأصدقاؤك، އެހެނީ އެ ހިސާބަށް ގޮއްސަ މި ދޭތި ނޫން އެހެން ހުރިހާ އެއްޗެއް ތިބާޔާ ވަކިވެގެން ދާނޭ، ފަހަތަށް ޖެހޭނޭ. އެއީ ތިބާގެ އަހްލުންނާ، ތިބާގެ މުދަލާ، ތިބާގެ ދަރިންނާ، ތިބާގެ އެކުވެރިން، އެ އެންމެން ވެސް ފަހަތަށް ޖެހޭނެ. އެހެންވީމަ، ތިބާ ހޯދާ މުދާ، މުދާ ހޯދުމަށްޓަކާ ރެޔާ ދުވާލު މަސައްކަތް ކުރަނީ، މާނަޔަކީ ތިބާގެ އުމުރު މުދާ އިތުރުކުރުމަށްޓަކާ ތިބާގެ އުމުރު ހޭދަކުރަމުން ދަނީ، ވަކިކުރަމުން ދަނީ. އެހެން ކަމަށް ވެއްޖިއްޔާމު، އެކަމުގެ ފައިދާއަކީ ކޮބާތޯ؟ އާދެ، މުދަލަކީ ﷲ ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ ދެއްވާ ނިޢުމަތެއް ކަމަށް ވުމުން، އެ މުދާ ރަނގަޅު ގޮތުގަ ހާސިލުކޮށްފަ، އެ މުދާ ﷲ ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާގެ މަގުގަ ހޭދަކުރާ ކަމަށް ވެއްޖިއްޔާ، ރަނގަޅު ކަންކަމަށް ހޭދަކުރާ ކަމަށް ވެއްޖިއްޔާމު، އެއީ ރަނގަޅު މުދަލެއް. އެހެންނޫނީ، އެ މުދަލެއްގެ ފައިދާއެއް ސަވާބެއް ނެތް. އެއީ މީހާގެ އުމުރު އެ މީހާ ދުއްވާލުން މުދާ ހާސިލު ކުރުމަށްޓަކާ.